Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Олн үртә өрк-бүлмүдин бәәдл болзг уга батлҗ, эднд дөң күрглһиг Әрәсән президентин Владимир Путина зәрлгин шиидврин туст Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков эврә тоолврарн хувалцв. Мана таңһчд сүл дөрвн җилмүдт олн үртә өрк-бүлмүдин то икдв. Бидн регионас күргдг дөңгин то икдүлҗәнәвидн. Онц оньг мана һазрас цергт одсн өрк-бүлмүдин гешүдт күргҗәнәвидн. Эн Хальмгин социальн политикин һол кергүд болҗана. Мана цагт олн үртә өрк-бүлин авъяс батрҗ, түрүн чинр зүүҗәх бәәдл байрлулҗана гиҗ Хасиков темдглв. Эн төрин тускар цааранднь. Әрәсән президент Владимир Путин цуг Әрәсән «Родные — любимые» өрк-бүлин форумд орлцҗ, Өрк-бүлин җилин эклциг зарлв. Эн форумд орн-нутгин толһач «Җилин өрк-бүл», «Эн мана өрк-бүлин бәәдл» марһасин дииләчнрлә болн орлцачнрла харһв. Өрк-бүл — орн-нутгин түшмл. Олн үртә өрк-бүл ик чинртә болна. Иим өрк-бүл үрдүдтән өрк-бүлин болн орн-нутгин ул болдг заң дасхна. Ах наста улсиг тевчдг, бичкдүдт дуран болн нилчән күргдг, көдлмшч заң бас өрк-бүләс тогтна. Эн кезәңк цагас авн батрсн авъясмуд. Энүнә тускар бидн оньдин келнәвидн, энүг бидн дөңнәвидн гиҗ президент келв. Кесг җилмүдин эргцд Владимир Путин өрк-бүлмүдиг дөңндг ик өргн политик давулҗана. Энд җил-җиләс өсчәх олн зүсн дөң орна. Дөңцл мөңгн йилһгднә, экин капитал өснә, дәкәд болхла шин зурас немгдҗ цааранднь делгрнә. 2024-гч җилин така сар күртл һурвдгч үрн һархла йилһгдҗ өггдг 450 миңһн арслң мөңгн цааранднь өггдхмн гиҗ эн харһлтын йовудт орн-нутгин толһач зәңглв. Һазрин көдәрлһиг сөрҗәх келн улсин үүлдвр бүрдәҗәх номин болн производственн-техническ дахлтын тускар Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерствд күүндвр давв. Селвлцәнд РАН-а агроэкологин ФНЦ, Лаганя, Хар Һазра, Үстин, Яшкулин райодын АПК-н делгрлтин әңгин ахлачнр болн эдл-ахусин һардачнр орв. Әрәсәд һазрин комплекс делгрүллһнә болн өөдән чинртәһәр селәнә эдл-ахуна һазриг эдлврин эрглтин үүлдврт орулһна шаңһа зураһар керг-үүлдврмүд бүрдәлһнә 2024-гч җил услврин халхар 137 сай үлү арслң мөңгнә нәәмн услврин төсвс күцәх гиҗ зуралгдҗана. Салькнд туугдҗах элсиг зогсалһна агрофитомелиорацин керг-үүлдврмүд Лаганя болн Хар Һазра райодт 5000 гектар һазрт давулгдхмн. Урднь ведомствс дунд үүлддг комисс 324 һазрин участкст инвентаризац кесмн. Энүнә ашар көдәрҗәх һазрин участксин реестр бүрдәгдсмн. Селвлцәнә сүүлд ФНЦ агроэкологин РАН-а элчнр Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахуна министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваевд Хальмг Таңһчд һазрин көдәрлһиг сөрлһнә үндсни зурад ик тәвцән орулснд Күндллһнә һашгар ачлв. Хальмгин Олна Хуралын парламентин депутат Олег Пюрбеев Элстин 20-гч тойгта школд школын хот-хоолын чинр бүртклһнә көдлмшиг давулв. Депутатин келсәр, хотл балһсна школын хот-хоолын әңгин көдлмш му биш гиҗ үнлгдв. Хальмгин эрдм-сурһулин болн номин министерствин темдглсәр, сурһульчнриг хот-хоолар тетклһнә сурврмуд онц бүртклһнд бәәнә. Кемр таднд школд ямр кевәр сурһульчнриг хот-хоолар теткҗәх бәәдл эс таасгдҗахла, тадн эрдм-сурһулин министерствин 8 (84722) 3-41-84 оньдин көдлдг телефона тойгар җиңнүлҗ чадҗанат. Тууҗин номин доктор, профессор Владимир Батахаевич Убушаев сүл хаалһдан йовв. Номт 87-гч җилдән сәәһән хәәв. Сүл хаалһднь йовулхар Хальмг Таңһчин болн Элстин һардврин элчнр, хамдан көдлҗәх улс, элгн-саднь, нәәҗнрнь болн ик сурһулин көдләчнр ирв. Теңгин көвәд бәәх бичкн селәнд төрсн эгл көвүнәс җирһлиг хаалһ нер туурсн номтд күргсмн. Кесг ирсн улс Хальмг ик сурһулин профессор Владимир Убушаев нертә номт болсн деерән җирһлд дурта, сән нәәҗ, үрдүдтән болн ачнртан седклән өгсн күн билә гиҗ темдглв. «Ойрат Аренада» художественн гимнастикар ЮФО-н болн СКФО-н марһан төгсв. Дөрлдәнд Әрәсән өмн үзгин 14 регионмудас кесг зун гимнастнр хурв. Марһана өдрмүдин ашар Хальмгин хамцу командас марһана ашт негдгч разрядин зураһар Юлия Антоненко, мастер спортын кандидат Анастасия Масленникова, Екатерина Пшатова, Алена Кудрашенко — дөрвн спортсменкүд шүүгдҗ авгдв. Үй наста гимнасткс Москвад 2024-гч җилин лу сарин 17-ас авн 22 күртл давх Әрәсән ик марһанд Өмн федеральн округин командын тоод орлцхмн. «Верность призванию» үүдәлтин асхн Әрәсән ачта артист Валерий Эрдниевин 70 җилин өөнд нерәдгдхмн. Өөнд нерәдсн концертин белдвр ода давҗана. «Бамб цецг» дууһин болн бииһин академическ ансамбль ик белдвр кеҗәнә. Үүдәлтин асхна зурад эн коллективин байн зөөрин сән гисн тоотнь орхмн. Эдн дунд Валерий Борисовичин хореографическ үүдәврмүд: «Торһуда би», «Ишкмдг», «Зәәсңгүд», «Үрс сар» болн нань чигн кесг би. Валерий Эрдниевич насн-җирһлән хальмг сойлд болн искусствд өгсн күн болҗана. Үүдәлтин 50 җил нер туурсн «Бамб цецг» ансамблин эңкр коллективд өггдв. Эн цагин эргцд хәләһәчнрт белдсн эврә 40 һар би тәвв. Хальмг профессиональн сойлын ончта элч болҗ, үндсн сойлын делгрлтд үнлҗ болшго тәвц орулсмн. Белдҗәх үүдәлтин концерт ачта амрлһнд һархин өмн хальмг улст өргҗәх ханлт болҗана. «Бамб цецг» государственн дууһин болн бииһин ансамблин концерт Хальмг филармоньд туула сарин 27-ла давхмн. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһҗай.